Goden Dag mitnanner, dor sin ik noch es en Maol wier. Morn heff ja de hillige Barbara Namensdag. Un dor woll ik ju es even en bietken wat vertellen, wo dat so mitnene hängt mit de Barbaratöge. Well wi ja immer so schniet, dat is ja en ollen Bruuk. Wenn de Barbara, dat wör ja 'ne junge Frau. Un de leevde an't Enne von't derde Johrhunnert in Nikomedien. Dat lag in de Türkei. Un de wör wesselt an christliken Glauben. Men dor wör ehre Familie gar nich mit inverstaohn. De wollen dat nich hebben. Un ehren Papa, de harr ja auk al en Mann för se utsocht. Un de woll se aver gar nich hieraden. Un se woll auk nich wier trüggetreden von ehren christliken Glauben. Un dor muss se sik verstoppen. Dor heff se eerst es in so'n grauten Toorn leevt. Un dorüm is se ja ok vandage immer noch mit so'n Toorn afbellt. Un dann läter is se dann in so'ne Felsspalte kropen. Un dor trock dann enes Dages so'n Hirten vörbi. Un de heff se dann verraden an ehren Papa. Un de Papa, de heff se dann verurdelen laten. Un dor is se dann to'n Daud verurdeelt worden von so'n Richter. Och, un ik mag 't gar nich vertellen, men den egenen Papa heff ehr den Kopp afslahn. Men he heff auk läter nich länger leevt, he is dann kort na ehren Daud von Blitz erschlagen worden. Un es dann de Barbara von Rom hillig spraken wor, dor wor se Schutzpatronin von elke Handwerkers. Dat wör eerstes de Bergbaulüde un dann auk noch von de Füerwehr un von de Elektriker un von de Müürkers un so etlike hebbt se dann to ehre Schutzpatronin erkoren. Un wi hebbt ja immer noch den ollen Bruuk, dat wi en Barbaratoog schniet. Dann gaht de Lüde an ehren Kiersbaum un schniet dor de Töge af, en paar Töge, un sett se fein in de Vase un op de Fensterbank, un dann bleit de to Wiehnachten. Un ik heff dor noch en Gedicht funnen, wat mien Süster Ursula es maakt heff för'n Barbaratoog. De lees ik ju es even vör. De Barbaratoog. De Dag is kort un gries de Tiet, so möö is Hert un Hand. Kien Vogel singt, de Sunn is weg, de Winter treckt in't Land. De Kiersbaum steiht so stuur un kahl, so es satt kien Leven drin. Vandag an Sünte Barbara kümmt mi en Bruuk in Sinn. Ik breek en Toog ut siene Kraun, do in't Huus em brengen. Mit Wärmt un Water heeg ik em, will em to't Bleien brengen. Kümmt dann de stille, hillige Nacht, sind witt de Knoppen sprungen, un Freer liggt över't Erdenriek, wo et de Engel sungen. So, dat wör 't. Un ik gah nu es even an usen Kiersbaum un dann schnie ik mi auk en paar Töge af. So, doot jo wat hen un goot gahn.